بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد۔ عزیزان محترم، مرچیگیں مئے حدیث موضوع یک عظیمیں نعمتے بابتا ایں، حتیٰ کہ لہتے علماء کرام گوشتا کہ اے یک روزیگی، یک رزقے کہ اللہ سبحانہ و تعالی لہتے بندیانا اے روزیگا عطا کنت، یا انا اے روزیگا لہتے بندیاں دنت، اور آ رزق و نعمت کہ ہستیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیدار انت واب تہا، علیہ الصلوۃ والسلام۔ آیا یک شخص انگا بگوشی، ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی واب تہا دیتا، اے دروگے ولا راستے؟ تو عزیزان محترم، انچو کہ صحیح بخاری و صحیح مسلم حدیث انت، عن أبي هريرة رضي الله عنه، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرمائنی، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائنت، من رآني في المنام فقد رآني۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گوشی، انگا ہر یک شخص یا واب تہا منا دیت، فقد رآني، تو بزان کہ آیا حقا منا دیتا۔ لیکن یک شرط ہستیں عزیزان محترم، ہر یک شخص پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی واب تہا کہ گندیت، آ بایدیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت پدا بیان بکنت۔ انگا یکی گوشی، ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی واب تہا دیتا، تو آیا گوشگ بیت کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت بیان بکن۔ پرچا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت کہ ہستیں سنت تہا اتکا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیم مبارک چتو بیتا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ریش مبارک چتو بیتگاں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مید مبارک چتو بیتگاں، ہنچو کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قد مبارک چنچو بیتا۔ درو سنت تہا اتکگاں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت چتو بیتا۔ لہذا ہر یک شخص انگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی واب تہا گندی، تو باید انت کہ آ وہدے کہ گوشی کہ ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی واب تہا دیتا، تو لازم آ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفتا بیان بکنت۔ پدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائنت، فإن الشيطان لا يتمثل بي، شیطان کہ ہستیں ہر یک صورتیا اتکنت، الا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صورتا قطعا قطعی ات نکن۔ تو انگا ہر یک شخص یا واب تہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی اور ہما صفات کہ استا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گا، تو بزان کہ آیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حقا دیتا۔ اور انگا یک شخص یا واب تہا دیت یک شخصی اور گوشگ بی مثال طور پر واب تہا آ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آئیے جو صفت ہستا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نہ۔ مثال کے طور پر یک شخص یا واب تہا دیت کہ آئیے مثال طور پر گوشتے کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آئیے واب تہا دیت کہ اے واب تہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ریش پرنی و سنت تہا اتکا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ریش دراج بیتگا، مزن بیتگا۔ تو ادا اشیا گوشگ بی کہ تو واب توکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندیتا، پرچا کہ اے صفتا کہ تو بیان کنگا ئے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت نہ انت۔ چا اے حدیثا چی زانگ بی عزیزان محترم کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیدار واب تہا ممکن انت و دعا انت کہ اللہ سبحانہ و تعالی مارا و شمارا ہم اے نعمت نصیب بکنت و مارا و شمارا و سرجمیں مسلمانا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتان سر عمل کنگے توفیق بدا، آمین رب العالمین۔ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين۔